ڈڈیال آزاد کشمیر وچ اتنی تیز بارش کہ اس بارشاں سارے ریکارڈ تروڑی شوڑے، جدھر جدھر جاؤ پانی پانی ہوئی گیا۔ لوکاں نے گھراں وچ، گلیاں وچ، شہراں وچ، بازاراں وچ، جدھر جدھر جاسو تساں پانی نظر آسی ہے۔ تے اس پانی نی وجہ سوں ندی نالیاں طغیانی آئی چکی ہے، تے پتہ ایسا لگنا کہ سیلاب آئی چکیا ہے۔ رستے کنڈے شنڈے نظر آئی رہے، کوئی راستہ کسا بند نہیں کیتا ہے۔ اے بارشاں نی وجہ سوں اتھا آئی گیا سارا کچھ روڑی تے۔ پانی تاں بڑا تیزی نال جائی رہیا، سیلاب نی جیسی صورت حال ہے، اتنی تیز بارش ہوئی ہے سارے علاقے وچ۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو، اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہسو۔ دوستو، اج فر میں تساں نی خدمت وچ حاضر ہاں، ایک نئی ویڈیو کی نئی کنجا کہ تساں حاضر ہاں۔ اج تساں تکو تساں کی ہر طرف پانی پانی نظر آئی رہیا سی۔ پانی کیاں ہے؟ کیاں کہ اتھا ہوئی ہے بارش، خوب بارش برسی ہے۔ اج جمعے نا دن ہے، مبارک دن ہے، تو اس مبارک دن صدقے اللہ تعالیٰ اتنی بارش برسائی ہے نا کہ ہر طرف پانی پانی ہوئی گیا۔ جس بارش تساں تکسو تساں کی بن بنتی ہوئی نظر آسی ہے۔ کیاں بن بنتی ہے کہ بارش اتنی زور نی ہوئی ہے نا، تو پانی سارا کوئی جذب نہیں ہویا زمیناں وچ، سارا روڑی تے گلیاں تے شہراں نا تے ہور جڑی جڑی جگہ مکاناں نا پانی اتھا روڑی تے باڑیاں وچ جمع ہویا۔ تساں اے تکو، اے باڑی ہے، اے روڈ شوڈ اس وچ ہے کوئی نہیں، بس پانی آڑیاں شاڑیاں نال گیا ہے۔ تے اس نی اے صورت حال ہے۔ باقی جنہاں نی روڈ ہوسی ہے تے انہاں باڑیاں نا کیا صورت حال ہوسی ہے، تے او تساں چیک کرسو ہے۔ تے اج بڑے عرصے سوں بعد اساں فوٹیج بنائی رہے ہیں زمینی، تے باقی تساں فوٹیج چیک کری رہے سو ڈرون، تساں کی کوئی خاص پسند نہیں آئیاں، تساں زمینی فوٹیج چیک کرنے ہو کیونکہ کلوز ہونی اے، تے تساں صحیح چیک کری سکنے ہو۔ تے اج جو ویڈیو ہوسی ہے، او بارش پڑی ہے، اج ساڑے علاقے وچ بارش برسی ہے، بلکہ پورے کشمیر تے پاکستان وچ برسی ہے۔ جنہاں جنہاں نے علاقے تے بارش ہوئی رہی ہے، او تے انجوائے کرو۔ تے جنہاں علاقیں بارش نہیں ہوئی رہی ہے، او اج دعا کرو، جمعہ پڑھو، تے ساڑے علاقیں چ بھی بارش ہووے تے تساں بھی انجوائے کرو، باہر نکلو، نہاؤ دھوؤ، مطلب انجوائے کرو، کیونکہ نکی نکی بارش لگی ہے تے اس بارش کی انجوائے کرنے نا بڑا دل کرنا ہے۔ تے باقی ساڑے دوست جڑے باہر گئے ہوئے، جنہاں علاقیں بارش نہیں ہوئی رہی ہے، تے او اساں کی تکی تے تساں بھی انجوائے کرو۔ تے تساں تکو بہت ہی خوبصورت ویو ہے، ہر طرف پانی پانی ہے۔ تے ساڑے ہن سرا پر بھی پانی بنی گیا، کیونکہ بارش اتنی ہوئی چکی ہے۔ تے چھتری میں چھوڑی آیا، او اوپر تساں کی نظر آئی رہی ہوسی، اتھا میں سٹی آیا چھتری اپنی۔ میں ہن نکی نکی بارش لگی ہوئی ہے تے چلو اسی تھوڑا انجوائے کرنے آں۔ جلنے آں ہن تساں کی بیک کیمرے پر کچھ ویو دسنے آں، بہت ہی خوبصورت ویو ہے، پانی شانی جائی رہیا ہے، بگی رہیا ہے، ہر چیزا چ پانی بگی رہیا ہے، مکاناں وچوں، گلیاں وچوں، شہراں وچوں، بازاراں وچوں۔ بارشاں پانی اتھا کتنا آئی رہیا، تساں اے تکو، تے ادھر بھی پانی جائی رہیا ہے گھرے نال، تے بکریاں بھی بیٹھیاں ہوئیاں، اتھا پانی پانی ہوئی گیا ہر علاقے وچ۔ تے باڑیاں وچ تکو، تے تساں کی دورا دورا تک پانی نظر اچھنا ہوسی، تے باڑیاں وی جڑیاں پوریاں پوریاں بھرن گئیاں، ہر طرف پانی پانی ہے، تے کوئی تساں کی مٹی نظر نہیں اچھن گیا۔ تے ادھر تساں تکو، تے صورت حال اے ہے کہ آخی نا اتھا سیلاب آئی گیا، اتنا تیز پانی جائی رہیا۔ اس رستے چ تساں جانے جاؤ، تساں کی رستے کنڈے شنڈے نظر آئی رہے، کوئی راستہ کسا بند نہیں کیتا ہے۔ اے بارشاں نی وجہ سوں اتھا آئی گیا سارا کچھ روڑی تے۔ اے پانی تساں تکی سکنے ہو جائی رہیا، تے باڑیاں تساں تکو، اے باڑیاں بھرن گئیاں پانیاں نال۔ کیاں بھرن ہوئیاں؟ بارش اتنی زور نی آئی، کیونکہ راہ اس نا پانی تساں تکو جائی سکنا اتھوں، تے باڑیاں وچ ہی جانا پیا ڈائریکٹ، ہور کدرے بھی نہیں جانا پیا۔ جدھر جدھر تساں تکسو، تے انشاءاللہ تساں کی اج پانی پانی نظر آسی ہے۔ اتنی زوردار نی بارش ہوئی ہے، بارش جڑی ہوئی ہے نا اج، کافی ٹائم سوں بعد اتنی بارش ہوئی ہے۔ اس تو پہلے ایہ جی بارش کدے نہیں سی ہوئی کہ 10 منٹاں چ اتنی بارش ہوئی ہے کہ باڑیاں بھرن گئیاں۔ بارش نا اندازہ تساں اس بنی سے لگاؤ، بن نہیں ہے، باڑی ہے۔ تساں ادھر سائیڈا پر تکو، تے اس چ اتنا پانی کھلی گیا کہ اتھا منجھاں شنجھاں نہائی سکنیاں، خوب منجھاں نہائی سکنیاں، کم سے کم 10 تاں منجھاں نہائی سکنیاں۔ باڑی چھوٹی سی ہے، اگر اس تساں باڑی تکو تے اس نا بڑا حصہ جڑا پانی نال بھریا ہویا، تے باقی تساں اگر خشکی تکو تے خشکی وی جڑی ہے، او پانی جذب ہوئی گیا، تے او خشکی نظر آئی ہے۔ تے باقی اسی تساں تکو تے پانی ہی ہے، اتنی بارش ہوئی ہے، تساں اس بارش نا اندازہ اس بارش سے لائی سکنے ہو۔ تے باقی تساں کی باڑیاں شاڑیاں ہور بھی چیک کریاں، انہاں نال تساں اندازہ کری سکنے ہو کہ باڑیاں لیول نہیں ہے۔ تے باڑیاں جتھے لیول ہے، ڈونگھی جگہ ہے، اتھے جائی پانی کھلنا، تساں تکو کتنا پانی اتھا کھلتا، اتنی بارش ہوئی ہے، ماشاءاللہ۔ جتنا اللہ تعالیٰ نا شکر ادا کیتا جائے، او کم ہے۔ تے جنہاں علاقیں، پھر ایک باری آخنا ہے، جنہاں علاقیں بارش نہیں ہے، اللہ تعالیٰ انہاں نے علاقیں چ بھی بارش برسائے، او بھی انجوائے کرن۔ تے جڑے باقی مال ڈنگر ہے، او بھی انجوائے کرن، کیونکہ اس موسم وچ پانی تھوڑا کم ہوئی جانا ہے، تاکہ جڑے بناں شناں ہیں، او بھرن جاسن، تالاب شلاب بھرن جاسن، تے منجھاں فشاں انہاں نے پانی پی سکنیاں ہیں۔ او پانی جڑا آئی رہیا، بڑی تیزی نال آئی رہیا، تے تساں تکو اگر، تے بڑا تیز آئی رہیا پانی، سیلاب جیسی صورت حال ہے اتھے، اتنی تیز بارش ہوئی ہے کہ پانی پانی ہوئی گیا، تے شناٹے مارنا پانی جانا پیا۔ تساں پانی نی سپیڈ نا اندازہ کرنا، تے اے تساں کرو، تکو اک تاں پانی تیز جائی رہیا ہے۔ جی ماڑے دوستو، تساں تکو اگر پانی تاں بڑا تیزی نال جائی رہیا، سیلاب نی جیسی صورت حال ہے، اتنی تیز بارش ہوئی ہے سارے علاقے وچ، تے اور کافی ٹائم سوں بعد ہوئی ہے ایہ جی بارش۔ پہلے نہیں سی ہونی اے جی بارش، کیونکہ کافی ٹائم ہوئی گیا سی، گرمی نا زور سی۔ تے اے جڑی بارش ہوئی ہے نا، تے سارے ریکارڈ تروڑی کے نے، اے جی بارش جڑی ہوئی ہے نا، کافی عرصے سوں بعد ہوئی ہے۔ اے جی بارش کدے وی نہیں تکی ہے کہ ہوئی ہووے۔ اے نالے شالے سارے بھرن گئے اتھے، بارش بہت زیادہ ہوئی ہے۔ تساں اگر اتھے تکو، تے پانی وی جائی رہیا ہے کہ ترٹی شٹی وی جگہ ہے، کیونکہ بارش اتنے زور نی ہوئی ہے، پریشر نی سی۔ تے باقی تساں ادھر تکو نیچے، تے دوئی سائیڈ سوں اے پانی نکلی رہیا ہے۔ اے ذرا تکو، مٹی شٹی ادھر نکلتی ہے، اے سوراخ ہے، او پانی نیچوں جائی رہیا، کیونکہ اتنے زور نال بارش ہوئی ہے، اس زمیناں شمیناں وی تروڑیاں ہوئیاں۔ جی ماڑے دوستو، جیسا کہ تساں کی دسیا سی، ماڑی چھتری میں اپر سٹی ہے، او اے چھتری ہے۔ ہن اس چھتری کی گھنساں، تے اپر کرساں، کیونکہ بارش لگی گئی ہے تے کپڑے سارے سجی گئے۔ تے ہن اساں ہور نہ سجنے، کیونکہ پورے نہ سجی جائے نا، فون وی سجی جائے، سارا کچھ۔ اس چھتری کی اپر سٹنے آں۔ تے جدھر جدھر جاسو نا، تے تساں کی پانی نظر ایسی۔ اس ویلے چھتری سوں بغیر وی باہر نکلن نہیں ہونا، کیونکہ اجے بارش لگی ہوئی ہے، رکی نہیں ہے۔ تے میں نکلتا ہاں باہر، میں چلو بارش وی تھوڑی انجوائے کری گھنی ہے، تے تساں کی وی بارش دسی اوڑی ہے، ساڑے علاقے اج بارش کس طرح نی ہوئی ہے۔ تے ہر طرف جانور وی باہر نکلی آئے، او وی انجوائے کری رہے۔ تساں تکو پچھے منجیاں، او وی چارا شارا کری رہیاں۔ اس تو بعد اے نہاسن، انہاں اج بنیاں شنیاں جانے نی ضرورت کونی ہے، کیونکہ انہاں اج اتھا ہی کم ہوئی گیا، تے او اتھا ہی اج انجوائے کرسن، تے گھومسن، تے پھرسن، کھاسن، تے پیسن۔ منجاں تے ڈنگراں نی تے ہوئی گئی ہے عید، کیونکہ منجاں تے بارشاں ہی لوڑنیاں ہونیاں، کیونکہ انہاں گرمی کافی لانی ہونی ہے، کہ انہاں چمڑی جڑی ہونی ہے نا، او سامنے ہونی ہے، بال اس پہ کونی ہونے۔ تے اے اس ویلے انجوائے کری رہیاں، پانی نیچے ہے، تے انہاں ہن بنی شنی پر جانے نی ضرورت کونی ہے۔ ادھر او لڑائی کرنی پیاں، آخنیاں میں نہاساں، میں نہاساں۔ بہت ہی خوبصورت ویو ہے بارش سے بعد، ہر طرف پانی پانی ہوئی گیا بارش سے بعد، اور بارش نا پانی اتنا زیادہ آیا ہے 10 منٹاں وچ کہ ہر باڑی کی بن بنائی ہوئی ہے۔ جدھر تساں تکسو، تساں کی ہر باڑی بن بنتی نظر ایسی، ہر باڑی پانی کھلتا، اتنا پانی کھلتا جتنا بنی وچ نہیں ہونا۔ جانور وی اگر پچھے تکسو، تساں کی نظر ایسن، او ہن بارش سے بعد باہر نکلنے پئے، کیونکہ چارا شارا ہن او کرسن، پانی شانی پیسن اے بارشاں نا، کیونکہ انہاں ضرورت کونی ہن بنی شنی پر جانے نی، اوہی ہن پانی پیسن۔ تے پرندے شرندے وی باہر نکلنے پئے۔ تے موسم اگر تساں تکو، تے بہت ہی خوبصورت موسم ہے، اس موسم وچ نہانے نا دل کرنا ہے، تے کیونکہ نکی نکی بارش لگی ہوئی ہے، تے اس بارش وچ باہر نکلو، نہاؤ، انجوائے کرو، جنہاں جنہاں علاقیں چ ہوئی رہی، تے جنہاں علاقیں چ نہیں ہوئی، او دعا کرو اس اج مبارک دن صدقے تساں نے علاقیں چ وی بارش ہویا، تے تساں وی انجوائے کرو، تے جڑی گرمی نا زور ہے، او ختم ہویا۔ تے پہلے وی گرمی ختم ہوئی چکی ہے، پر اس طرح نہیں ختم ہوئی۔ تے چلو، اج جڑی بارش ہوئی ہے نا، اس گرمی نا زور تروڑی اوڑیا۔ تے انشاءاللہ ہن جڑی موسم صاف ہوسی، اس تو بعد جد دھپ نکلسی، تے بہت ہی خوبصورت ویو ہوسی اس علاقے نا، سارے کشمیر نا، ہر طرف دھپ نکلتی ہوسی۔ تے یار، موسم صاف ہویا ہوسی۔ تے چھتری ماڑے ہتھے وچ ہے، ہن چھتری ہونی نہیں ہے، کیونکہ ہوئی گیا ہے جھکھڑ، ہوا تساں تکی سکنے ہو، ماڑے بال وی ہلی رہے۔ کیونکہ بوٹے تساں کی کہہ دساں، چلو اپنا منہ ہی دسی اوڑنے کہ تساں اندازہ کری سکنے ہو کہ بارش تو بعد جڑا ہوا آئی رہی ہے، بڑی ٹھنڈی ہوا آئی رہی ہے، تے بڑی تیز ہوا ہے۔ کیونکہ بال ماڑے چھوٹے، تے فیر وی تساں تکو اڈری رہے، زلفاں جڑیاں ماڑیاں اڈری رہیاں۔ اس طرح نہیں اڈری رہیاں، کیونکہ گلیاں ہوئیاں، سجیاں ہوئیاں، تے کیونکہ تساں پتہ ہی ہے، سکیاں ہون زلفاں، تے او فیر کسے اڈنیاں، او فیر سنبھالن وی نہیں ہونیاں۔ کیونکہ تساں اگے وی کئی ویڈیو چ تکی رہے ہو کہ زلفاں کسے اڈنیاں ہونیاں، تے اے تساں تکو زلفاں ماڑیاں، تے اس ویلے اے ہلی شلی رہیاں، خوب انجوائے کری رہیاں ہوا کی۔ تے باقی ہن چھتری تساں تکو، اس نے اپر پانی کتنا جمیا ہویا ہے، اے اتھا کھلی پئی سی، ادھر مٹی شٹی لگی ہوئی ہے پلائیاں شلائیاں نی۔ ویو چیک کرو، بہت ہی خوبصورت ویو ہے اس ویلے، کیونکہ بارش کھلی گیا، دھپ نکلی آئی ہے، تے اپر اسمان تکو، نیلا نیلا تساں نظر آئی رہیا ہوسی، جانور وی نکلی آئے، پرندے وی نکلی آئے۔ تے بارش سوں بعد اگر تساں تکو باڑیاں، اے وی ہن سکی چکیاں، کیونکہ پانی ہوئی گیا جذب۔ جی ماڑے دوستو، تساں ہن تکیا کہ بارش کھلی چکی ہے، ہر طرف دھپ نکلی ہے، تے روشنی روشنی ہر طرف پھیلی چکی ہے، تے ہر طرف تساں اگر تکو، تساں کی دورا دورا تک پہاڑیاں نظر آئی رہیاں ہوسن، پہلے تے کونی نظر اچھنیاں سن، کیونکہ بارش لگی ہوئی سی، تے دھند چھائی ہوئی سی۔ تے یقیناً اج تساں نے فوٹیج پسند کیتی ہوسی، کیونکہ اج نی جڑی سی فوٹیج، او بارش پر سی۔ تے بارش ہر کوئی بندہ پسند کرنا ہے، کیونکہ اس بارش نال ہر طرف ہریالی آئی جانی ہے، تے چہریاں پر مسکان آئی جانی ہے۔ تے تساں کول گھنساں اجازت اس دعا نال کہ تساں نی خدمت اسی طرح ویڈیو نئی نئی گھندا حاضر ہونے، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔